ए भाई, या गोर हिंगोटिया वारी मुर्रा पाड़ी कतरा में दी? अरे, या पेला नंबर वारी तो 50,000 में दी है। बाकड़ी है, बाकड़ी। 4 महीना को पाड़ो पाड़ी हेटा है अणके। ए भाई, अतरी बड़ी पाड़ी वारी भे नी सही री है, सोटी पाड़ी वारी भे बता, जणके 15-20 दन की पाड़ी वे, या जो ग्याबण वे। या बुरा माता की भे न गई था के? या देखो, अरे 1 महीना की पाड़ी है अणके, रुपया 60 लागेगा, या भी मुर्रा है। 5 लीटर दूध हवेरा देगा ने 5 लीटर हांज का देगा या। का रे भाई, भेसां का मार्केट तो डाउन चाल रिया है, 60,000 कई वे। पया क्या हेल गया रे? फसलां का तो भाव ही कोनी ने। सोयाबीन का ही भाव कोने, लसण का ने, कांदा का ने, कई का तो भाव कोनी करे, अबार ने महंगीवाड़ो कतरो हुई गयो। 60,000 की भे कणे के करे? ओ बा, मुर्रा भे का तो पया लागे, देखो, चीज का पया लागे। थाके अगर देसी पाड़ी सही री है पहले हाथ, तो हाँ 45,000 तक मल जाए। मारे पास तो मुर्रा भेस है, 60,000 ने एक और भे बंदी में आ गया एडी, वा तो 90,000 की, वा तो बताई कोनी मने थाए। ओ क्या साली पड़िया बा, रुको नी। अरे भे आशी नी एरी गई। अरे भाई, भेसां तो घणी बढ़िया थारी, पर महंगीवाड़ो घणो है, कई करां। अरे दूध मोल ली ने खाई लांगा। 60,000 ने 70,000 की भेसां के लेवाई री कई। अरे 50,000 को ब्याज कतरो वे साल को? 50,000 को साल वे 12,000, अंदर 1,000 रुपया महीना दूध लेने खाई लांगा। व्यापार में भी दम कोनी है, भेसां पया नी लगे रिया सही साट। अरे किसान ही भेसां ले ने किसान के पास पया ही कोनी, मजो नी रियो कट्ट भेसां बेचवा को। हाँ काको जी, बताओ, कई सही रो आपके? अरे आपणे सोटी भे सही री है। अरे मार पे पहले हाथ पाड़ी है सोटी। अरे खाली चार पांच पूरा खवाड़वा वणे ने, वा दूध दे देगा ने पेट भी भरी जाए वणको। ज्यादा थाके खवाड़ा की जरूरत नी पड़ेगा वणे। अरे भाई, और सोटी सही री दादा, चार पांच पूरा अतरी बड़ी भे करे। और फोरी बता दो तो। और फोरी भेसां कां आवेगा बा, अरे तो बोकड़ी ली लो, बोकड़ी खाली आधो पूरो खागा ने दूध दे देगा। ए दादा, अरे फोरी भे सही री मारे, साल भर की भे वे नी पाड़ी, वा बता मो, मारे पाड़ी सही री है 1 साल की। काओ बा, 1 साल की पाड़ी सही री थाके, कई करोगा पाड़ी लीने थी? अरे पाड़ी घर लई जाऊंगा ने वणे रोज एक डेढ़ पूरो खवाड़ूंगा। धीरे धीरे बड़ी हुई जागा वा, पसे वा बस्सो देगा, वेई जागा, वा दूध देगा। घर में फिर एक ती दो भेसां वेगा, फिर वणकी पाड़िए भी एवरुआ मू, वा भी व्यागा, फिर वा बस्सो देगा। इतरू करता करता चार पांच भेसां वई जा हमारे घर में, फिर मू दूध वेसूंआ मंडी जाई ने। ना ना, दो एक हजार की पाड़ी बता दे मो। अरे बस बस बा, अरे दन में हपना मत देखो थी। ने अतरी भेसां कर लोगा, अतरा साल जीवो थोड़ी गा थी कई। अरे थी तो दूध दे तकी भे ले जाओ ने, दूध में सरू करो रोज। हो घी खाओ ने, दूध पो ने। अरे कतराक दन और जीवनो थाके, जो थी पाड़ी ले जाओ ने बड़ी करोगा। का रे भाई, अतरा पया वेता तो भे मू आज कई 1 साल पहला लई लेतो। ना ना, पया की कमी है। मारे पेंशन मले मो, वृद्धा पेंशन, वी पया एकटा करी ने 3,000 रुपया कीधा मने। वणती पाड़ी लेनी मारे। पाड़ी नी हो तो मना कर दे के। फोकट में मारो टेम खराब कर रियो। बा, अरे 60,000, 70,000, 90,000 तक की भेसां मारे पा। मू कोई 2-3 हजार की पाड़िया बेचूंगा कई? थी टेम खोटी कर रिया, मू टेम खोटी कर रिया? जाओ दूसरी जगह। ए दादा, पया दी ने पाड़ी लेवा आयो तो मू, तो फ्री में थोड़ी लेवा आयो कई। मारे ऊपर अशो कारो पीरो वी रो, तो नी पाड़ी तो मना कर के। अरे बा, मू थाका हाथ जोड़ू, थी जाओ, ने मो यां भेसां बेचवा दो। मारे ती गलती वी, थाका ती पूछी ने।